Muchas gracias. Isk'a imillarus jallallt'awayañäni, ukhamata isk'a tawaqitas purt'aniway, janikiw suma k'umarakïkarakit ukhamat sasina. Jilanaka kullakanak, chikancht'asiskakiñäni, jilanakaw purt'anipxarak ampi, ukat jilanakax kun wali arsasiripuni ast purt'anipxarak aksa tuqirampi, ukhamata jupanakar katuqt'arakiñäni, ya pachar atipxasina, mä qawqha k'atanak ampi. Kamisaki, hermano, aski jayp'ukipanaya, jilataxa Johnny Alavi Choque, sullka mallku ukhamarakiwa, jilata Johnny, kamisakar uñt'asiñäni, aski jayp'ukipanay, jupax provincia Pacajes, municipio de Caquiaviri, cantón Achiri, uka tuqit purt'aniwarakta, hermano. Kunamtampis purt'aniwaytan, hermano. Yuspagara, anchita juma katuqt'ayista, ukhamaraki aka medio cobertura mä churista, ukata agradect'asmaw nax sentido, porque aksa tuqutpi chiqas parlt'asiwiñaspas kuna wakisanan kasutix, chiqas nax jutawirakta, mä invitación naxaw utjitu, aka domingo, lunes prácticamente phuqhapta mä marampi, comunidadax Quirarama sataw, ayllu Ninoca. Entonces, ukham sasinsti, domingo nanakax adelantaspxa mä aniversariompi, 88 años de vida, jall ukhapi phuqhatanax comunidadaxa, entonces ukampi jutaskta, hermana, akaw programaxarakix. Waliki. Ukham amt'ataski ukampi, niyaki cancha de fútbol ukasa utjapxitan, nayra pachax yaqha chaq estanciankan, ukat chax ukax jit'ataxi sede social, jall uka chaqaru lurt'atax, ukat uks inaugurt'arakiniw alcalde municipal, hermano Rolando Sirpa, ukhamaw pas purintanaki ni khaysa comunidad Quirarama uksar, ukat ukhamaraki baños individuales, jall uks ukhamaraki inaugurt'awayxarakin, jall ukham entregt'atan, ukhamakiw sarnaqasitaski, hermana, ukham mask'ax armatakïxchin inas comunidadax, ukat chax ukpi mask'as jakatatayxan sasapi sataski feria franca, jall ukhamaw chax utjawayxan ukan, amt'ataw suma, wakt'ataw lugarax, nayrax janima ukham utjkant espacios, chax cancha de fútbol, ukhamarak maran inas construyt'asirakchin cancha para mujeres, ukas warminakatak, taqi jisk'a lalanakatak jalnaqt'apxañapatak ukhama wakt'ataski, ukat maysarus utjarakiw feriataki, feria ukhamarakiw nayrax utjapinïn ukax, ukhamarak mä qalas utjarakin, ukax jach'a muruq' qalax wali aptañätanapi, chachilanak aptapxiritana, ch'am mayt'aspxiritan, uka kawkichayani ukax nakax uñjatäxit uka. Ukanak chaxa jakatatay sasapi nax jutt'awiskta uka, más que todo taqi achireños, nanakax achireñx kimsa ayllupi, Ninoca, Collana, Laura, taqi ukanakaru invit'atax, más que todo marka Achirisan phiñaspans kunas, porque uksarukiw makatatäxän feriax, ukat chax wastampi kutiqanix comunidad Quirarama jall uksan. Amt'ataxniw, hermano, uka sawimpipi visit'irutaskismax, hermano. Walikpin purt'aniwaytax, hermano, jallallt'atätawa, aniversario comunidad Quirarama tuqinwa amt'awayapxarakini del ayllu Ninoca, marka Achiri, jall uksa tuqina, aka nayrir urunak sarxkipana, aka octubre phaxsinwa, amt'at utjarakinwa, programa especial ukas wakicht'ataraki, jall ukhamata kunkusist'awinakas utjarakini, may may arunakas arst'atarakini, jall ukhamata uka proyectonakas kikiparak, yaqhipanakax inaugurt'atan, jall ukhamata qhanañcht'awayarak, jilanaka kullakanak, ukhamaxa 1 de octubre, domingo uruxalla, 8 lupachar jumanakax purint'awayapxama, jall uksa tuqina qamart'añatak sawaytanampi. Taqiniw ukhamax jawillt'atäpxarakta, jilanaka kullakanaka, yuspajart'awayasmaw, hermano Johnny, akxarunakan purt'anit mä juk'ita, ukat hasta apin aruskipaskañän, pachax jank'akipiniw jalamjal, ukat yaqha jilanakaw suyt'apkarak, hermano. Ukhamaw, kullaka, yuspajarsmaw, kullaka, katuqt'awit, ukhamarak aka mediotpi comunict'atas, ukat invit'atapiniw, niyas taqini, taqi jak'a markanakas jutapanay, ferianakax utjani, pilut mataqt'awis utjani, mä sum qamart'awi utjpan, jall ukham satäskiw, hermano, jallallapana, hermana. Walik, walik, hermano Johnny, jallallakipana, jikisiñkam sañäni, ukhamax jilanaka kullaka.